Chor, muda. Muda. O, jini sura gimana? Khana jang babili soi majang jia jang. Hey, hey. Ado. Mai gidang nang, mai nang, mu mai gidang nang, mai nang, mu majang jaba, ya, mai nang, ya, sohoi. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Juthai uli ning jipha bin bukha, sorom dangmani khlaihi, odehe, ebo to sorom dangma lausa khama laubala, thikhabo ebo to ang video samphang phiyakha, mane, khusi bo singsa stang mani, saimiji bo khusi masi video upload khlai khala nisibo naiba interest nangya, odebani, ebo to last time lausakha, ode ning jinila, ebo mai sainila, hayok mala jini last jaba, odebani last time, hayok thokba ha nisine uli ning, nuna bohi uli ning baigo buba. Duhala hayok bila imba laiya hamu, jini date jakha, 23 March 2024. Odehe, duha thibla ang hajang sikho, mane jini nula, malai thang jang hayok thok, ode nulai khro thok sibani, hem chini hem bo nang lai jadu, sgang la gari dong bala gari jang thangma mu, dala gari bo, bu sara dong, bu khe operation khlaima dong, bu khe nung khe jab lai jadu, sgang la uli ning, gorom bo dong, lugurao dong ebo jaga ha, suibani, yohona. Ebo jaga, jini nulaini mandir, ebo Shiv mandir, odehe, hojang de, Kali mandir, eraha Kali puja jadu, ode Shivratri puja jadu, ode naji naji puja jadu, blok thalang lakha. Duha ang sophaikha, jini nulaini bazar ora. Ode ebo jakha, school. Ode jini aphuru, jini nulaini bazar lenji. Ba. Ebo jakha, jini nulaini bazar lenji. Erala bazar basain la sembari asaba. Duha ang sophaikha, era nagarao bujam jale ba oraha. Oi, nadi jibani ule. Nang ma ma sunu ma. O, jinjai surem ba ta gimane. Trema sra ya phaila. Duhala, bai golang mukha lini, nula gidar phrang. Jinde mala ro hau sigiri nagarao bu jase bai. Sorom nang ba bu jadlo. Misil jabro khun gire. Ebo lama jakha, Embubra 21, Chikhongma lama. Duha ground jaosai du. Ebo khe yano fix khlaima janai du. Odehe jini ekdom sorom dangba ha subung gijer phaiya. Six jon phura phaiya. Masainjirao bangno sikho. Video slam ba gajam laro phaiya jora gajam ba. Obani inste thoksa bangnai du. Malaro giri bohi. Sikabo dong numare. Khrip jang malaro ajan jadu, sikabo duha bisini exam dongmani bisi phaisa mani ba. Ola eraha 6-7 kilometer phaimani yaona phathai sophaikha. Ode duha do sophai grao de. Duha eraha sasong thaidi grao de. Yengin. Duha era lenggo mane bosang da kha. Era melwa khamani ya. Ahora khamani. Hosta hamado na hamado. Ter khamya. Dore saleng ma. Bisa sindo. Aulu khundo. Oi, sus. Tego. Ai, thaube thaube sadam thaube. Ha khama se time hai am sini. Wala ha sali blai hi dang e biscuit ji blai hi dang e sho ham blai hi dang e ulene. Phorong ne phas. Haba sung ma. Ne phai jai mane phai bane ham sini somoi nang lai kha. Ode duha baji kha. 10 baji kha. Odebani haba sungba 10 baji ma, ode phin haba garba 5 baji haba garma. Nalai la 5, 4 baji haba gardu mo, se baji haba sungba, nalai 9 baji sungna ba 10 baji bani, da phin lini, sen la haba garba, olini, 5 baji haba garma. Dola haba sungha, odehe, ska ya ba, kata misa obani, ko. Adam, ini lah menang do. Bapre. Chala. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। Thangkha, chalakra. Hey, hey, oh, wow. Wala, ulena bagi joblai kha. Ulin duhala. Hajar khamane uli ning. Khrip bo ready kisa. Har jama phurkha. Ko phukrara goja gidi bisa khlaidu. Hoi, thangkha. Hello. Duhala uli da hamle brang jibu jabukha. Maijing sibai, sorjona, phantao. Tha. Thakhlong. Thahon, thakhlong. Wathola gongtham, hamle listening. Duhala hamle sengthar blaikha, ode samor sengthar kha, ode buni onna judu sama, ode bela jang grab muthama. Photo gongsam angkha jin gila, ode phir uli nung busi, brang jima krok, gibin gibin se. Duha hamle bokhe min kudu sai do, hamle kudu bar nisa bala ham, jin gibri be, oban amo khalai sablai jado. That's, watho sablai ri sam jali ne. Ang abra mai ri bim, jiga abra hori bim. Hajar khamba la jidubani, malai la era khamlaya kha, harba jakhong thangkha, harba hatiya thangkha, ode jela go, haigara, ebo hajar khamthana ningko, do brang sai du, sabde. Duha de hamle lukha ma, bel thoksa kha jaya. Thoksa ya. Thoksa la du la, sabde. Bai di mase majangba, bai bo bai thauba. Kri bo nangjaoba, ning bo nangjaoba, hai ang bo nangjaoba. Kido kharao rao. Dabalao, dabalao, jarni dara di sakhe. Duhala makham jilai tharlaikha, harba durgon dara dong. Ode ejenda gidima, bumpai naiding, khami dong. Bala ji makham jilai kho. Harba sasungdu. Duhala uli ning, makham jilai hitang ye, haba sung majakha. Duhala, thangma direct, lama, pla shok man, thangma sing kha, odebani, kiri bejan jan ni bag lang lama nangdu, lang lama, sabde. Sing hanjar khami ma bukhila lama ya hunter ka, odebani to ebo bra lama ni ebo kirim phlam se homa se, odebani era jin ba kho barai bili dong ba sapon to jipon to khram jam se era lam thar jemai do. Ode na ro lai phlam khlai mana. Hai se sai da mana na pre bili skala to ba sing sima. Gejai bongphang gejai bang se bijing gede gro da beleng se, odebani jini bukhi ya phlam phaiba. Gejai bong phai phaiba skala jena gejai bo ni basa bo gro la jing jang seram da la ka ba do, odebani se buni ya ya phaiba. Kala dam han jibai dang lining. Ribuna lining. Khana jang babili soi majang jiya jang. Hey, hey. Ado. Bagi dang nang mainang, muma ki dang nang mainang, muma dang jaba ki dang mainang ya, sohoi. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Duhala ebo soro bijing, bijing se hayao ba, obani khusi dang balai, ya jare jar khe. Bo lising thai nang ba. Bumala magan nago. Haplo sumbre man hamlo jido. Khali soro soro. Soro jawar isla. Jing haklai kada. Jam ki. Suram bang sai ba hagi jara mutu jara suram bayar suri jaya masa kusum lima, kusum lima, kusum lima. Masa kusum lima. Dini la uli ning haba phaiba bo sainjukha, ode thamila bo saimamikho. Bede skala dini phraya phra hainsu sainsi yaomane habo hagiri. Kisa phrang bijing ha dini baksini akhoso ba, ode je saina laphru phora saimamikho. Odebani dinini video khe la eraning samakha, odehe nisi ani channel khe phaiba skala nisi ang khe maya dong skala ang gidi bisim se hayao ba, dusbai nang tharbai, usman nang tharbai khe bora khato sibai, bora skala nisi ani video khe like khlai riha, ode share bo khlai, ode channel first khe phai jaba channel khe subscribe khlai riha, maya dong khade, ode jang gibin video korom phinang, dini video khe hamjao bo hamjao la phre, odebani, na sma dona, hamlo ista masa sam sam phiya lisintep. Odebani dini video ha samkha, skala korom phinang, gibin video ha, duhala surung dangmani bo, haya sora jamkha, ode bo ha duhala, barabe barabe ha sarbana bagan yabo ma khili yawma, sarbana ma bakhlai ma hel khaima ode sinikha, ha yawma ma bakhlai ma na mai naiya. Skala lining, korom phinang, gibin video ha. Juthai. Dabalao, dabalao, jarni dara di sakhe. Dabalao, dabalao, jarni dara di sakhe. Baidima, baidima se majangba, baibo baithaoba. Khripbo nangjaoba, ningbo nangjaoba, hai angbo nangjaoba. Thidu kharao rao. Dabalao, dabalao, jarni dara disa khe.